Dv̀ng bèkaq svng pà mvrà dèni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà taq nø Yeremia lèga 28 tut 1 kèní 17 høq tashàì nø laqcè nònggùn lushìlv́m wàí. Zekedia nø Yuda koqkv́m vwá pv́ngshì we vbì nǿng wa nǿng wenǿng pungwà shvlá taq ni Gibeon yv́ng kèní vzùr angcè kàdvtutshú Hanani nø Yehowa chø̀m taq shvrúngshúrì nvng bashaqrì shvngbe mv́ldv̀ng ngà svng kàshø̀n nø yadø wàe. Cìldø̀ngrì angkàngpè Yehowa Israelrìò Gvray yadø wàe. Babelon koqkv́m ang paqdv̀ng svng ngàí giqalv́m íe. Babelon koqkv́m Nebukanezarí Babelon móng svng yazv̀ng kèní vgùngv́m yà ngà we Yehowa chø̀m taqò dvzøm dvzirì shvngbe nø vní nǿng vdòng taq yazv̀ng svng vrá ngàí vtv̀nglv́m íe. Yehoyakim angcè pè Yuda koqkv́m pè Yehoyakim nvng Babelon móng svng vgùngv́m yà ngà we dvgá Yuda vsvngrì shvngbe svng gø yayv́ng svng ngàí vrá vtv̀ng vtnòe. Pàwálv́m wani Babelon koqkv́m pè ang paqdv̀ng svng ngàí giqalv́m íe wa Yehowa shø̀ne wae. Wekvt kàdvtutshú Yeremia nø shvrúngshúrì nvng Yehowa chø̀m taq rip we bashaqrì shvngbe mv́ldv̀ngø kàdvtutshú Hanani svng vtá nò nø yadø a lòe. Shvlae, wedø laq í rà, nà Yehowaí wedø laq wà daqò, nà Yehowa chø̀m dvzøm dvzìrì nvng vgùngv́m yà ngà vsvngrì shvngbe Babelon móng kèní yayv́ng svng dvtv̀nglv́m nàí dvtut bǿà kàrì svng Yehowaí liqshì dønga daq. Iwe nà nvng bashaqrì shvngbe mv́ldv̀ng ngàí shø̀nlv́m wvngò we yakà svng ètá dáò. Nà nvng ngà vsvng kaq gø vl yà ngì we kàdvtutshúrì í nø darì kèní mvme móng nvng móngdàn vtvngrì svng vtùò nø cèl vshvtlv́m dvshà mvhøtlv́m nvng shíù zø̀nlì bunglv́m dang kàdvtut yà ngà. Iwe mòngzø̀llv́m dang kàdvtut nò pè nø angí dvtut nò kà døni vhø̄m ra kvt wa ang nø Yehowaí jø̀ngjǿng dvzá rò we kàdvtutshú í we sháshì longe a lòe. Wekvt kàdvtutshú Hananií kàdvtutshú Yeremia lóngjv̀ng taqkèní paqdv̀ng kaò nø giqòe. Wekvt Hanani nø bashaqrì shvngbe mv́rdv̀ngø kàshø̀n nø Yehowa yadø wae. Vsvng dvcìrì shvngbe lóngjv̀ng taqkèní Babelon koqkv́m Nebukadneza ang paqdv̀ng svng vní nǿng dvdòng taq giqalv́m íe wae wae. Yakà rvt kàdvtutshú Yeremia tv̀m búngá mì. Wekvt kàdvtutshú Hananií kàdvtutshú Yeremia lóngjv̀ng taqkèní paqdv̀ng giq bǿà mèpvng Yehowa ang kà nø Yeremia svng tuq daqì nø yadø wae. Hanani yv́ng èdi nø ang svng yadø èa lò. Yehowa yadø wae. Nàí nø shǿngbaq dv̀ngrì ègiq bǿà. Iwe werì tvlē nø nàí shv̀m paqdv̀ng èwáà bǿà wae. Pàwálv́m wani cèl døngrì angkàngpè Yehowa Israelrìò Gvray yadø wae. Vsvng dvcì yarì í nø Babelon koqkv́m Nebukadneza svng dvzømlv́m dvpvt angmaq lóngjv̀ng taq ngàí shv̀m paqdv̀ng shvrøng bǿngà. Zømwàng vsharì gø ngàí ang svng zøng bǿngà èa lò a lòe. Wekvt kàdvtutshú Yeremiaí kàdvtutshú Hanani svng yadø a lòe. Hananiá ètá dáò. Yehowaí mìdèzv́r ke bashaq yamvdò svng nàí vyá kaq taq vlǿmshì dvzv́r bǿà. Wekvt Yehowa yadø wae. Èa ngò. Ngàí nà svng rvgaq mvdv̀m kèní dvbvllv́m dv́ne wvnge. Yehowa svng o vtùlv́m nàí nàra bǿà rvt nà nø dènǿng èshì longe wae a lòe. Wervt kàdvtutshú Hanina nø wenǿng shvngøt shvlá taq ni shìá mì. Mòngkà taq shìnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngsvlòng laq tuq daq.